Juthai, nisi khrip nailaihi dong NAH. Dinini bisaing ha Dimasa Phuri Ansarao ni Central Committee, Haflong College Unit ni Dimasa Phuri Ansarao ni hosom, odehe Haflong College ni Phuri Ansarao ni hosom gbalaihi Haflong College sorok lama thangyaba khe naihiba. Ibo hatho bren ha bo lama hamsining hamya hi dongba, ode bo jaga ha gotna jaba raobani, odehe gari mathauri riyayaba jaga ha busi ura gari mathaodu, ode bo jaga khe dumping ground slambani khlaihi bo hosom matham jang thanghi nailaihiba. To phunuri nang, ura ha busi naihiba ha midi jahi dong, ode khnari nang, busnadi stu ibuni haba ha. Sgang duha jini media channel NAH khe hamjaoma khasaoma riladu. Jini era jini nangbosi, jini dukhu hajike khainsu, mane government ne khainsu mane khlai phaiban khlai. Skala jing era phaiman nangban kharan jaga. Ibo jini lama hamya bandara jang jing gabang ning problem face khlaidu. Ibo hajike haba bo baini baini problem face khlaidu. De ibo traffic main la, main kharan jaga traffic. Jini ibo lama hamya bandara jang. Idin ning jing problem face khlaidu buna sat di sat era ha gari parking. Jini lama ha gari gidi gidi parking khlaidu. Jing thangba haiba ha ili traffic jadu, jing hatho hatho jing college ha exam riba ha jing mariya bo jalangladu. Bun kharan jang jing authorities khe jing request khlaidu, ibo jini problem khe singkani solve khlairi, ibo jini institution masi Haflong Govt College, ibo ning gidao thoba jini Dima Hasao ha smas khade. Skabo era jing nupha blaiba lai skala ibo problem na hem sining. Jing sgang ni bangbo face khlaina phaiba. Jing authorities khe jing gabang ning khainsuka, request khlaika, skabo jing susu action layakho. Jing ibo hatho ha 3rd May khalibo jing traffic authorities ne jing laisi dangsingba, ode Haflong Municipal Board habo laisi dangsingba, ode jangbo ibo jini problem khe solve khlairiyakho, jing susibo, obani busi khebo request khlainangdu, ibo problem khe jini singkani solve khlairi, jing ibo problem khe jing duha permanent solution nangjaodu.